हाँ तो खांडेराव परी। महाराज, मैं न्यू तो खांडेराव परी सा लाग नी रह्या। और क्यूकर लागेगा? के तो मेरे भी टिक्की, बिंदी, लिपस्टिक किमे लगाओ नै, मेरे ते भी कोई चुन्नी-चानी दुवाओ। पहले, अब तो ये लेडीज साच-माच की मार्केट में आ गई सुरेश जी। पहले लेडीज ना होया करती, तो छोरे ने, जिसके मूछ डाढ़ी ना आया करे, उनने जनाना बनाया करते। जा एक चुन्नी लिया। आओ जी, भजा के लिआओ चुन्नी, चुन्नी दे दो। ये देखो पूरा रोल। हाँ तो खांडेराव परी। बोलिए मुसाफिर। मेरा दिल तेरे ऊपर आ गया। क्या आ गया? मेरा दिल तेरे ऊपर आ गया। दिल? हाँ। मेरी किडनी आगी तेरे ऊपर। किडनी आण की चीज होया करे? दिल कोई आण की चीज होया करे? दिल आणे का मतलब है मुझे तेरे से प्रेम हो गया, प्यार हो गया, मैं तेरे से शादी करना चाहता हूँ। ओ, शादी करेगा? हाँ। अंकल जी, आए इसने 5 मिनट ना हुई, भी दे दी बन्नो इसने। और के 2 घंटे में देगी? मैं ऐसे किसी मूर्ख के साथ विवाह नहीं करती। मैं ना तनै जाणूं, ना पहचाणूं, न्यू क्यूकर कर ल्यूं ब्याह? चल जाण-पिछाण कर ले। जनवाओ। ये नगरी का नाम बता। इस नगरी का नाम है तामोल। तामोल का राजा कौण? श्याम धाम। श्याम धाम की छोरी कौण? रतन कौर। रतन कौर का बटेऊ कौण? रतन कौर का बटेऊ, अभी थोड़े दिन पहले ब्याह होया है, उसका कोई वीर विक्रमाजीत नाम है। मैं सूं वीर विक्रमाजीत। अच्छा, तू ए सै के वो? हाँ। फिर तेरा तो रतन कौर गैल ब्याह हो गया, मेरे धोरै बैंगण लेणा आया है तू? अरे पागल, हम राजा आदमी, हम 200 ब्याह कर लें। मैं नहीं करती 200-300 ब्याह। आपको मुझसे शादी करनी होगी। ना करूँ तो क्या करेगा? ना करेगी तो तेरा जन बच्चा कोल्हू में पिलवा दूंगा। अरे जन बच्चा तो किमे सै ही कोनी इबी। अरे तेरी माँ, बापू, भाई, बेबे, सबने मरवा दूंगा। सबको मरवा देगा? ब्याह करना होगा। तो मैं ऐसे किसी मूर्ख के साथ विवाह नहीं करूंगी। क्या मतलब? मूर्ख। मूर्ख कोन्या मैं। ज्ञानी? ज्ञानी हूँ। ज्ञान की परीक्षा दे दोगे? बिल्कुल दूंगा। कुछ सवाल पूछूंगी। हाँ। उनके जवाब आपने ठीक-ठीक दे दिए। ठीक है। तो फिर भी ब्याह की सोचूंगी। देखणा जी, सवाल करेगी अर सवाल आपने किताबों में नहीं मिलेंगे, ये ऐसे सांस्कृतिक कार्यक्रम में मिलेंगे। अनपढ़ गूंठा टेक बामण लख्मी चंद, सवाल और जवाब ध्यान ते सुनणे की बात। कर सवाल, आजा। सुनिए। हेर पीठ फेर के बाज गए राड मानस आए जो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे धर्मेश को, बोलिए रे मुसाफिर मेरे धर्मेश को। ओ पीठ फेर के भाग गए, अरे मानस आए जो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे धर्मेश को, बोलिए रे मुसाफिर मेरे धर्मेश को। पीठ फेर के भाग गए अड़ै माणस आए जो। बोलिए मुसाफिर, मेरे तन में सीळक हो। क्यूकर होगी? मेरे तन में सीळक नहीं होगी, सवालां के जवाब। कर सवाल। सुनिए। ले जवाब। अरे कौण देवता तपे रोजाना, किसने आदत नहावण आळी? कौण रात ने सब घर जावे, होया सवेरा आवण आळी? कौण देवता सब रस उगले, कौण दूसरी खावण आळी? कौन देवता सब रस उगले, कौन दूसरी खावण आली? सुन ले। सुनाइए। सूर्य देवता। बिल्कुल ठीक। सूर्य देवता तपे रोजाना, ब्रह्मा ने आदत नहावण आळी। रात सांझ को सबके घर आवे, हुया सवेरा जावण आळी। इंद्र देवता, इंद्र देवता सब रस उगले, धरती माता खावण आली। इंद्र देवता सब रस बात बतावण आली। अरे कौण पखेरू बिना पंख का, कौण सै बिन काळ बता दे, कौण सरोवर बिना नीर का, कौण वृक्ष बिन डाळ बता दे। मैं उसकी गैल्या रै ब्याह करवा लूं, जो पूरे मेरे सवाल बता दे। उसकी गैल्या ब्याह करवा लूं, पूरे मेरे सवाल बता दे। कौण पखेरू बिना पंख का? कौन पखेरू मतलब कौन पक्षी बिना पंख का? सुन। सुनाइए। यो जीव पखेरू बिना पंख का। न्यू क्यूकर? लोग कह दें ना, फलाणे का प्राण पखेरू उड़ग्या। जीव पखेरू बिना पंख का, नींद सै बिन काळ बता द्यूं, आंख सरोवर बिना नीर का, धर्म वृक्ष बिन डाळ बता द्यूं। ब्याह करवा चाहे ना करवा, मैं तो पूरे तेरे सवाल बता दूं। ब्याह करवा चाहे ना करवा, मैं पूरे सुनिए। तेरे सवाल बता दूं। तेरे कौन जगत में एक है, कौन जगत में एक है और कौन जगत में दो? भाई राम, लोगो राम जगत में एक है, भाई राम जगत में एक है और चांद और सूरज दो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। हाय, बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। खांडेराव परी। जी। वो राम जगत में एक है, नाम चाहे अलग-अलग है। बिल्कुल। वो राम जगत में एक अर चाँद अर सूरज दो। इब बता के तेरे तन में सीळक हो। थोड़ी थोड़ी हो। फिर? इब पूरी नहीं हुई। मतलब आधे सवाल तो जवाब दे दिए। बिल्कुल दे दिए। और फिर के, ले कन्यादान भी ले ले चाहे तो। दोपहर में टोपो पहन रहा बस भाई। बात सुन। हाँ। इसका मतलब 50 परसेंट मेरी बहू बण गी। 50 नहीं। और? इब तो 5 एक परसेंट मान। क्या मतलब? 5 एक परसेंट न्यू मान। हाँ। क्योंकि ये तो मेरे थोड़े सवाल थे। इन सवालों के अलावा मेरी कुछ शर्त और है जिनके आधार पर मैं रहूंगी। सुनियो साहब, शर्त भी है। के शर्त है तेरी? मेरी शर्त सुन। हाँ। कदे तेरा खाणा नहीं बणाऊं। मेरा खाणा नहीं बणावेगी? हाँ। मैं ताई कने जाके खा लूंगा खाणा, कोई बात ना, मंजूर है। कभी तेरे कपड़ों को प्रेस नहीं करूंगी। राजा आदमी, रोज नए नए लत्ते पहरूंगा, धोणे की जरूरत ही कोन्या। कदे तेरे कासण भांडे नहीं मांजूंगी। अरे जब रोटी नहीं बणावेगी तो बासणां ने के फोड़ेगी तू? हाँ। हाथ पग भी नहीं भींचूं। हाथ पग मत भींचिए, कोई दिक्कत आली बात कोन्या। कदे तेरे बेड पे चादर सेज नहीं बिछाऊं। मत बिछाइए, आप बिछा लूंगा, मंजूर है। और सेज में सारी बात समझ जाइए कदे। हाँ? अच्छा। हाँ, हाँ। चल ठीक है, मंजूर है, देखी जागी भाई। मंजूर है? हाँ। चल ये तो तू मंजूर करेगा, सबसे मोटी शर्त सुण। हाँ। दिन में तो रहूंगी और रात में ना रहूं। दिन में रहेगी, रात को नहीं रहे? बिल्कुल। रात को कहाँ जाएगी? किते जाऊं। भले घर की औरत रात को भी घर में रहती है, दिन में भी घर पे रहती है, बाहर नहीं निकलती। तू भला घरां की ल्याइए, मैं कोन्या। खांडेराव परी, शादी तो मुझे करनी है, ठीक है, मंजूर है, लेकिन रात को मैं तेरे साथ चला करूंगा। साथ चाल के पर्ची बनावागा तू? मंजूर है। अकेली जाऊंगी। मंजूर है। एक और कर ले फिर शर्त, इतनी मंजूर कर रहा है तो। मेरे राम, के रह गया बुआ? सुन ले फूफा, जब तू मेरे ते बोला, मैं अगर तेरे से बोला, तो तू मेरा गुलाम, और मैं तेरे ते बोली तो मैं तेरी गुलाम, और जुण सा पहला बोलेगा वो असल बाप का कोन्या। मंजूर कर। ये तो मेरे इसा काम होग्या, मैं तो न्यू पाड्डी गेल ब्याह कर लूं, तेरे तो अच्छा था। पाड्डी के भी बाद में कई फायदे हैं, लेकिन वो काम भी नहीं होगा मेरे से। खांडेराव परी, हाँ। मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है। मंजूर? फिर काका ब्याह करके के करेगा तू? तेरी अकड़ काटूंगा। कुछ सवाल और है, उनको छोड़ो। हाँ। बोले तो तू नहीं मेरे ते। बिल्कुल नहीं। पर मेरे घर में न्यू कूदती रहिए, मेरा जी लाग्या रहेगा। न्यू भी दिन में कूदूंगी भायला, रात ने एकलो ही कूदिए। अरे किसने मांग्या रोज बरसणा, किसने मांगी करड़ी धूप, किस तरिया की नगरी अच्छी, किस तरिया का अच्छा भूप। कौण चावे रात चांदणी, कौण छुपाणा चावे रूप। कौन चावे रात चांदनी, कौन छुपाना चावे रूप। भाई माली मांगे रोज बरसणा, धोबी मांगे करड़ी धूप। सतपुरुषां की नगरी आच्छी, सच्चा पालक अच्छा भूप। साजन मांगे रात चांदणी, चोर छुपाणा चाहवे रूप। साजन मांगे रात चांदनी, चोर छुपाना चाहवे रूप। अरे कौण करते दान जगत में, किसके भरे रहे भंडार। कौण ओटे कष्ट जगत में, किसके जाके लागे मार। जे तेरा मेरा ब्याह हो जा तै, राजी हो जा यो करतार। तेरा मेरा ब्याह हो जाते, राजी हो जायो करतार। क्या कहा? कौण करते दान सभा में, किसके भरे रहे भंडार। भाई दानी करते। बिल्कुल। दानी करते दान सभा में, धन के भरे रहे भंडार। रंडी ओटे कष्ट जगत में, धर्मराज के भी लागे मार। लख्मी चंद कहे ब्याह हो जा तै, राजी हो जा सब संसार। लक्ष्मी चंद के ब्याह हो जाते, राजी हो जा सब संसार। सबसे बड़ा सवाल। हाँ। आज कौन जगत में जागता, कौन जगत में जाग रहा और कौन रहा पड़सो। भाई पाप जगत में जाग रहा, लोग पाप जगत में जाग रहा, धर्म रहा पड़सो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिलको। ओ पीत फेर के भाज गए अरमान से आए जो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिलको। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिलको। कटे मुरा है। जी महाराज। मैं सो जाता हूँ। सो जाओ आप। जब आवे तू मन्नै जगाइए, मैं पूछूंगा, तनै धमकाऊंगा मैं। अच्छा। एक आध मार भी सकूं। धर दिए। तू न्यू बूझेगी, हाँ। न्यू तो बूझेगी महाराज क्यूं मारे है? बूझूंगा न्यू, बूझूंगी न्यू तो। हाँ, हाँ। तो मैं बताऊंगा, सुपना देखूं था। अर फेर तू न्यू कहिए, महाराज के सुपना देखो थे? पूछूंगी। मैं सुपना बताऊंगा अर वा बोल जागी। गूंगी बोल जाएगी? हाँ। देखा किसा जादू सीखा है। सो मैं रुक जा। आओ भाई। बोलो। आगे के? आगे, आगे, आगे। तो जगा मने। महाराज, ओ पतिदेव महाराज, खड़े हो लो। हट! उल्लू की पट्ठी, मेरी नींद खराब कर दी। अरे, क्या हो गया तो? इतना बढ़िया सपना देख रहा था। सपना? हाँ, इतना बढ़िया सुपना देख रहा था, तन्ने मैं जगा दिया, मेरा सुपना खराब कर दिया। इसा के देखा था सुपने में? ए रे, के सुपने का जिक्र करूं। अच्छा। सुपने का मोटा चाला। ओहो। अरे कैसा? किसा? जणु खांडेराव या गूंगी परी की गेल्या। मैं रात बण्या तबले आला। के सुपने का जिक्र करूं, सुपने का मोटा चाला। खांडे राव परी की गल्या। रात बण्या तबले आला। जणु खांडे राव परी की गल्या। रात बण्या तबले आला। खांडेराव परी तो नाचे अर मैं तबला बजाऊं। अच्छा। हाँ। ये कहानी कित हो रही थी? सुरग लोक में। फेर बता, खोल के बता, तू कैसे कैसे तबला बजावै और कैसे कैसे नाचे, बता तो सही कुछ। या बांध घुंघरू, हाँ, हाँ। बांध घुंघरू नाचण लागी, छणन छण छण करती जा। मन तबले में बोल बजाए, तिरकट तिरकट ता ता धा। सारे गा म पा धा नी सा, सानी धाप मगरे सा। सारी महफिल करे सराहना, वाह भाई वाह भाई वाह भाई वाह। सारी महफिल करे सराहना, वाह भाई वाह भाई वाह भाई वाह। महाराज, किसी ने इनाम नहीं दिया? इनाम दिया। के दिया? एक इनाम में मिली अंगूठी, हाँ। एक इनाम में मिली मिली अंगूठी। एक मिली मोहन माला। खांडेराव परी की गेल्या, रात बड़ा तबले आ। तुझे खांडेराव परी की गेल्या, रात बड़ा तबले आला। एक इनाम में मिली अंगूठी, अरे एक मेरे गळ में माला। खांडेराव परी के गेल्या जणू रात बना तबले आला। मौज कर दी महाराज। इतनी ना, और भी इनाम मिला मेरे को। और भी मिला? हाँ। के के मिला? सारे तो इनाम दे, पर या आंख काढ़े मेरे कानी। या सै ही बलोकड़ी। या पता के करे? या चिड़ गई, न्यू बोली, "इसते इनाम क्यूँ, मेरे ता कोई क्यूँ नी दे रहा?" अर खांडेराव परी चिड़ै अर मन्नै स्वाद आवै। स्वाद तो आना ही था। भाई इसी कसूती, आहा। ऐसी कसूती सर पे विपदा, मर जानी न दई मुझे। अरे या माला है। और बड़ी। भैया माला है इंद्र जी की, इंद्राणी न दई दई मुझे। अरे या गुट्ठी है ब्रह्मा जी की, आहा। ब्रह्माणी न दई मुझे। अरे ये गीता, श्रीमद् भगवत गीता, ये गीता है कृष्ण जी की, रुक्माणी न दई मुझे। ये गीता है कृष्ण जी की, रुक्माणी न दई मुझे। तेरा पार्वती न दई भभूति। भोला बाबा बैठा। ओहो। भाई पार्वती ने दई भभूति, शिव जी ने दी मृग छाला। खांडेराव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। तू ते खांडेराव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। महाराज, तो सच में ही बहुत जोर का सपना देखा था। तू बीमार सिमार है क्या? एक्टिव होके बोल। मतलब तू थोड़ी देर और सो लेता तो पता नहीं के के ले आता। तन्ने मेरा सपना खराब कर दिया। तू एक काम कर, दोबारा सो जा। हाँ, इब ता गई भैंस पानी में, इब कोना। मैं तन्ने लोरी सुना दूंगी, सो जा। अरे तू चाहे मने किमी भी सुना दे। अब नहीं, अब नहीं। वो तो उसी टाइम की बात थी। पर महाराज, एक बात बताओ आप। हाँ। आप सुपने में देखो ये चीज सारी, हाँ, और काढ़ के असलियत में दे रहे हो। यही तो मेरे में कला है, ये मैं सीख राख्या जादू। हाँ। जो मैं सुपने में देखूं, वो ही चीज काढ़ के दे दूंगा। चल, ये तो दे देगा। हाँ। एक बात होर बता, ये तो छोटी मोटी माला गुट्ठी गाठी है, ये तो चल तू ले आया। जे तने सुपने में किते कोई हाथी घोड़ा मिल जाए, वो कित का काढ़ा तू? अरे, तो छोटा मोटा काढ़ दूंगा। अच्छा, उसने भी छोटा कर देगा, हाथी ने भी। छोटा कर लूंगा, उन्हें जेब में धर लूंगा और काढ़ के दे दूंगा। तगड़ा जादूगर है तू। हाँ, ऐसी ऐसी कला सीख राखी मने। हाँ। हाँ। कुण कुण सी कला सीख राखी है? नेताजी आ गए। हाय न्याय नीति और वेद शास्त्र, नेताजी आ गए। अस्त्र शस्त्र जानू सू, नृत्य कला और तबला बजा दूं, रण में तरंग पिछाणू सू, धूप ते पकवान बना दूं, छह राग बखाणू सू, पल खाड़े में कुश्ती जीतू, रण में शस्त्र ताड़ू सू। खाड़े में कुश्ती जीतू, रण में शस्त्र ताड़ू सू। मन चौदह विद्या सीख लई है, चौदह विद्या सीख लई से पंद्रहवीं का है पाला। कनु खंडे राव परी की गल्या रास बढ़िया तबले